དེ་ཆེ་ཡག་པོ་གི་ལ་ན་ངོ་མ་ན་མ་གི་ལ། དུ་གི་ཅི་ན་ཡོང་འདི་ལ། ཨོ་ཡ། ད་ཡོངས་གྲགས་དུ་ཐད་གཏོང་ནང་རྩ་རྒྱུ་བཟོ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ་བདེན་པ་ཀ། ཡོངས་གྲགས་དུ་ཐད་གཏོང་ནང་ཅིག་རྩ་རྒྱུ་བཟོ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ་ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡོངས་གྲགས་དུ་སེ་ལོ། ཀརྨ་སེ་ལོ། ཨ་ལ་ཅི་ཁོ་དོ། ཨ་ཅི་ཁོ་དོ། 50多。ངོ་མ་རེད་ངོ་མ་རེད། ག་ས་མ་རྩ་ད་ང་བཅུ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་འདྲི་མྱོང་ལ་མ་ཚང་མ་ད་རྩ་རྒྱུ་ཡ་ཡོངས་གྲགས་དུ་རྩ་རྒྱུ་ཡ་ཚང་མ་ཚེ་གི་སྤྲིན་ནང་ལེན་རེད་ཀ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ་ཚང་མ་ཚེ་གི་སྤྲིན་ནང་ལེན་རེད་ཀ། མྱི་ཚང་མ་གི་སྤྲིན་ནང་ལེན་རེད་ཀ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ་མྱི་ཚང་མ་གི་སྤྲིན་ནང་ལེན་ཟིག་ག། དེ་ནས་ཉི་མ་རེ་ནས་ད་ངས་རྩ་རྒྱུ་ཡ་ཡོངས་གྲགས་དུ་རྩ་རྒྱུ་ཡ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། ཡོངས་གྲགས་དུ་རྩ་རྒྱུ་ཡ་དེ་མ་རྩ་ལ་ཡོང་འདི་ན་ལ་ཅིག་རྩ་གོ་ཡ་བུ་མོ་ཞིག་འོང་རྒྱུ་ཨ། ད་ཚེ་སུ་ན་ཅི་ཤེས། ཅི་ཤེས། དེ་མ་རྩ་ཐད་གཏོང་ནང་རྩ་མི་འདི་མདོ་སང་རྩ་ནས་ཟིན་ཡང་མདོ་སང་ངས་ཐད་གཏོང་ནང་རྩ་བུ་མོ་ཅིག་ཡིན་ཨ། མདོ་སང་ཐད་གཏོང་ནང་རྩ་བུ་མོ་ཅིག་ཡིན་ཨ། ད་ཕ་ཚི་ནང་ན་ཡོང་ཚེ་རིང་ལ་ཁ་ཡོད་དེ་ནས་འདི་གི་ངས་ཆེ་སེ། ཚོང་བ་ཚོ་རེད་ལ། ཚོང་བ་ཚོ་སེམས་ཡིད་ཕི་ཅི་ལ། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་མ་ཤོག་ཤོག། མདོ་སང་ཐད་གཏོང་ནང་རྩ་བུ་མོ་ཅིག་རེད་ཨ། ཨ་ན་འོང་ལེ་ཟེར་ཤིང་ག་ཨ། དེ་ནས་ངའི་པོ་ཐུག་ཅིག་ག་རེ་བྱེད། དེ་མེད་ན་འོ་ད་དེ་རིང་ཐད་གཏོང་ནང་ཅིག་རྩ་འདུག་དེ་ག་འདྲ་ག་ས་དགོས་རྒྱུ་མ་རེད་ད། རེད་རེད། ད་སེ་སི་ག་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། 80岁可以吗 ཟེར་ངེ། 80岁应该起不来呀吧，能起得来呀吗？你不能吹牛啊，你不能吹牛啊。ང་གི་ཨ་ཡོང་ཤོད་རྩེད་མོ་རྩེད་མ་བདེན་པ་སེ་ལ་ཡིན་གོ་ངེ། 真的是，他是谁 ཟེར་ངེ། 他是我的舅舅。 ད་ཀ་ར་ཀ་ར། སྒྲོལ་མ་མཚོ། ཚང་མ་གི་ཅི་ནང་ལེན་ཟེར་རྒྱ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། 你的爸爸妈妈？不是不是，他是我的舅舅。他是我的舅舅。爸爸妈妈看一下，爸爸妈妈。 等一下再来啊。他多大了？就是 ཀྱི་དེ་ད་ལོ། 等一下，你们猜一下，你们猜一下。 གོ་ཐ། འོ་ད་ཁོ་གི་ཨ་སི་ཅི་ཡོ་ཀུམ་ལོ་54་རེད་ཟེར་ཡིན་གི། ཁྱེད་ཀྱི་འདྲི་ཚུ་ཙོང་ཙོང་ཞིག་ཚུ་དེ། ཁྱེད་ཀྱི་འདྲི་རྒྱུ་རེད། རྒད་པོ་ལ་ན་ཐུག་ས་ཞིག་ན། ངས་ཅི་བཤད་མ་དེ་ཚང་མ་ཤེས་ནི་མ་རེད་མེད་ཨ། 40岁可以不 ཟེར། 老师给讲。 ལོ་40་ཆོག་ཏུ་ཟེར་སིང་ཨ་ངས་连麦རྒྱག་ཨ། ཨོ་ཡ། ག་ལེ་ག་ལེ་ཟེར་ངས་ལྟ་ཨ། ཁེར་ཁེར་ཅི་ནི་རེད་ས་ངས་ཅིག་ལྟ། 应该是60岁吧？没有，我叔叔今年刚满57岁，真的，没有没有啊。 57岁，今年刚满57岁。那肯定要啊，ངོ་མ་ཅིག་གི་དགོས་ངོ་མ་དགོས་ལ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། 19岁，ལོ་19་ཆེ། ཆུང་ས་སེ། ཆུང་ས་སེ། 有点小了噻。我就想 ལོ་ཆུང་ས་སེ། 爸爸妈妈看一下，等一下看，等一下看，现在不能看了，等一下看。等一下看啊，等一下看，现在不能看了呀。ཚང་མ་གི་རྒྱུ་སྐར་ཅ་ད་ཀར་ཅི་རྩ་དགོས་དུ་སུ་རྩ་དགོས་དེ་ཡ། ད་ཨ་ཁུ་ལ་ངོ་མ་བློ་འབབ་འདུག་གི་བློ་གཅིག་སེམས་གཅིག་གི་བློ་འབབ་འདུག་གི། ངོ་མ་ཅན་གི་སྐད་ཆ་བཤད་མཁན་ཡོད་དུས་ངས་连麦རྒྱག་ཨ། ཁེར་ཁེར་连麦རྒྱག། ཨོ་ཐང་དེ་ནང་ན་རྩེ་ཤོང་ཧོ་མ་དེ། འདི་རེད། བུ་མོ་གཉིས་ཀྱི་ནང་ཁུ་རི་ཁ་ལེ་ག་ན་བཏང་ཆོག་ས་འགའ། ཨ་བདེ་མོ། ཁྱོད་འགྲོ་ལེ། མ་ཟེར་ཅི་ཞིག་ན་དེ། ཁྱོད་འགྲོ་ལེ་དེ་ནི། ག་ས་སི་ལ་ཡོང་ལ་ཁ་པར་བརྒྱབ་ལེ། ཝེ། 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 ཁོ་རེ། ཁོ་རེ་ཁོ་རེ། ད་ཁྱེད་རང་བཤད་དང་ཆོག་དེ་ཡ། ད་ཅི་འདྲ་བཤད་དགོས་སམ་གོ་ང་། ཁྱེད་ག་ར་ནས་ག་ནས་དེ་ཡིན་ཐེ་གོ། རྫོགས་ཆེན། ཁྱེད་རྫོགས་ཆེན་ནས་ཡིན་ནི། དེ་ཡ་འདི་ཁྱེད་དེ། ཀ་ར་ཀ་ར་ཁ་ཁ་སི། དེ་ཡ་དེ་ཡ། ཡོད་ལེ་རེད་ཨ་ག་ལེ་ཤེས་ཡོད་ལེ་རེད་རི་མ་ཡིན་ཡོད་ལེ་རེད། 我99可以吗 ཟེར། 太大了太大了，小一点好。小一点，太大了就不行。大了我可以吗 ཟེར་གི། ཁ་ར། ཐི་ཅན་གི་སུ་འོ་ན་དེ་ཡ། ལོ་ཅི་ཆེན་པོ་སུས་གོ་ན་དེ་དོ་ཁུར་ཅི་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། ལོ་ཅི་སུས་གོ་ན་དེ་དོ་ཁུར་ཅི་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། ཕི་ཅུ་སུས་གོ་ན་དེ་དོ་ཁུར་ཅི་ཨ། 100 200་ནི་དོ་ཁུར་200 300 400 500 600 1000་ཡོང་ཨ། སུས་ལོ་ཅི་གོ་ན་དེ་ཡོང་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། ད་རྫོགས་ཆེན་ནས་ཡིན་ཟེར་མཁན་དེ་ད་རྫོགས་ཆེན་ནས་རང་ཡོང་མ་བྱུང་འདུག་རྫོགས་ཆེན་ནས་ཡིན་འོང་། ཨོ་ལ། དེ་ད་ཨ་ཁུ་ཆེ་ནི་ག་རེ་ཤེས་དོ་ཡ་དེ། ཨོ་ཡ། ཧ་ཤེས་ཅི་རེད་ནི་ཤེས། ད་ངོ་ཚ་ནི་ཁ་གྲགས་ས་མིན་ག། ལོ་དུ་ཡིན། 49། ཡང་མི་ཛ་ཡང་མི་ཛ་སི་ཏེ་གེ་མང་ཨ། ཡང་མི་ཛ་ཨ། ཡང་མི་ཛ་ནི་ག་རེ་ངེ། ང་ ད་སོང་ལོ་49་ཡིན། དེ་ཆུ་ཨ་གོང་གི་ལོ་སང་གཅིག་ཏུ་དོ། ལོ་ཚད་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཕལ་ཆེར་ཅི་འདྲ་རེད་བསམ་གི་ལོ་ཚད་འདི་ལྟ་བུ་ཡིན། ཡ་དེ་ཕལ་ཆེར་ཨ། ལོ་ཚད་ཀྱི་ཕྱོགས་ནས་ཕལ་ཆེར་ཉིན་ལྡན་གི་ཟེར། ཨོ་ཡ་ཨོ་ཡ་དེ། དེ་ནས་ཟེར་ད་ག་རེ་ནང་ཁ་དེ་བཤད་མི་ཤེས། ཁྱེད་ཟེར་ཚ། ཁྱེད་ཟེར་དུས་གཞུང་། ངས་ཐང་འབྲུ་ཞིག་བསྡད་ཟེར་ལ་འབྲུ་ཞིག་བསྡད་ཟེར་ལ། འབྲུ་ཆི་ད་དེ་ཡིན་ག་ནས་ཤེས། ད་ཤེས་ཅི་རེད་ཤེས་ཨ། ཅི་ཟེར་ཟ་མ་ཟ་ཚར། ཟ་མ་ཟ་ཚར་ཡི་མ་རེད། ད་ངོ་ཚ་ནི་ཤིང་ཁ་གྲགས་ས་མིན་གི། ཟ་མ་ཟ་ཚར་ཚེ། ཚེ་སི་དེ། ཟ་མ་ཟ་ཚར་ལེ་ཡིན། ཟ་མ་ཟ་ཚར་ལེ་ཡིན། ཟ་མ་ཟ་ཚར་ད་ག་ལེ་ཉལ་ས་ན་ཉལ་ཏེ། ད་ཉལ། འདི་ད་ཉལ་ང་ལས་མ་རེད། ད་ནང་གྲང་མོ་འདྲ་ཅིག་རེད་དང་དེ་ཉལ་ད། ཅི་ལས་སི། ཅི་ལས་སི། རེ་ཅི་ལས་འདུག་སི། ད་སོ་ཅི་ལས་ཤི་མེད་གཉིས་དང་གཉིས། ཨོ་ཡ། དེ་ཁྱོད་སུ་ག་ན་ཡོད། ང་ཚོ་རྒྱ་ནག་ཡོད། ཡ་ཡ། ད་ཁྱོད་དགའ་ས་འཚོལ་དགོས་སུ་དྲ་རྒྱ་ཐོག་ལ་འདྲ་གྲོགས་མོ་ངོ་ཚ་འདུག། དེ་ངོ་ཚ་ནི་ཅི་ཡ་མ། ད་སྐད་ཆ་བཤད་ཤོག་གོ། ངོ་ཚ་འགྲོ་ད་ང་། ད་ངོ་ཚ་ནི་ནས་ཅི་ཡ་མ། ད་བཤད་ཤོག། ངོ་ཚ་འགྲོ། ད་ཁྱོད་ལོ་ཆུང་ཆུང་འདྲ་ཡིན་ན་ངོ་ཚ་དེ་བྱས་ན་དེ་འདྲ་པོ་འདྲ་པོ་རེད། ད་སུ་ལོ་ད་ག་ཚོད་ཚ་དུས་ད་ངོ་ཚ་འདི་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། ད་སྐད་ཆ་བཤད་ཤོག་གོ། མོ་ཨིན་ཚི་འདི་མོ་ཨིན་ཚི། ང་ཚོ་ཧེ་འདི་ག་ཅི་མོ། འདི་མོ་ཨིན་ཚི། སྐད་ཆ་ཤོར་གྲོང་མི་ཡ་གྲོ། ཁྱོད་ན་སེ་མི་ཡིན། ཁྱོད་ན་སེ་མི། མེ་བདེ་མོ་ཚོ་མེ། ཨོ་ཡ། ང་ས་འདི་ལ་ཤི་ཚེ། ཨ་ཁ་རེ་ཡོང་ཅི་ཤེས་ཡོང་། ངོ་ཚ་འདི་སྐད་ཆ་གྲོང་གྲོ་ས་མིན་ག། པ་སེ་ཡོ་ཚིག། ཀུན་ལ་ཇ། ད་ཁྱོད་ཀྱི་སྐད་ཆ་འདི་ཚོ་ད་ཕར་ཚུར་འདྲ་བཤད་རོགས་བྱས་ནམ། དེ་ཁྱོད་ཨ་ཁོ་ངོ་ཚ་འདུག། སྐད་ཆ་གྲོགས་ས་མིན་ག་ལ། མིན་ག། ཟ་མ་ཟ་ཚ་ཡིན་ཟེར་ལ་དེ། ཨ་སེ། ལས་ཀ་ཅི་ཚ་ཡིན་འདུག། ལས་ཀ་ཅི་ཚ། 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 ལས་ཀ་ཅི་བྱེད། ལས་ཀ་ད་ཅི་ལས་ཀ་ཁ་རུ་དེ་འདྲ་ཡ་ཅི་ལས་ཤི་མེད། ཨོ་ཡ། དེ་ནས་ཁྱོད་ལ་ལས་ཀ་ཅི་འདྲ་བྱས་འདུག་ཅིག་དགོས། ལས་ཀ་ཅི་ལ་ལམ་ཅི་ཆེ་ལོན་པ་ཆེ་ཟེར། ལས་ཀ་ཅི་ས་གཅིག་གི་ལམ་ཅི། ཁྱེད་ཀྱི་ལམ་ཡིན་ཟེར། ཨབ་ཐི་ཨབ་ཐི་འདི་ནི་ཨབ་ཐི། ཡ། 等一下啊，等一下啊，等一下啊。ཨབ་ཐི་ཡིན་རིན་པོ་ཆེ་ཚོ་བོད་སྐད་ཤེས་ཡོད། ལི་ཤ་ཙེའོ་ལ་ཨ། མ་རེད་ཞེ་ཅན། འདི་སྐར་མ་མང་ཚ་བོད་སྐད་མང་པོ་ཤེས་ཀྱི་སྐར་མ་མང་འགྲོ་དུང་ཕིན་ཐེན་འགྲོ་ད་ཨ། དེ་ན་ད་རེད་ཨ། ནང་པའི་ཡོད་ཡོད་ལ་རེད་ཨ། ཁྱོད་གུ་དུ་ཡོད་འདུག་ལ་རེད་ཨ། ཁུ་རུ་ནང་པའི་ཁ་དེ་ཡོད་འདུག་ལ་རེད་ཨ། ཁ་དེ་གཙང་ཁེ་ཡོད་དང་འདུག་ལ་རེད་ཨ། དེ་ཁུ་རུ་མ་གཙང་ཁ་རྩང་ངེད་ཀྱི་ངོ་ཅིག་ཤེས་ཡོད་ལ་རེད་ཨ། ཁ་རྩང་ངོ་ཅིག་ཤེས་ཡོད་ལ་རེད་ཨ། ཁ་རྩང་ངོ་ཅིག་ཤེས་དེ་ལ་རེད་ཨ། ཁ་རྩང་ངོ་ཅིག་ཤེས་ལ་དེ་རིང་འདི་ན་ལ་ད་འོང་གི་རེད་ཨ། ཁ་རྩང་ཅི་ཟེར་གི་རེད་གོ། ཁ་རྩང་ཅིག་རྩ་ཡོད་ལ་ཁ་རྩང་དེ་ལྟ་ན་ཕ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་ཨ། དེ་ནས་ཐད་ཀར་དུ་ངོ་ཐུག་དུས་ཅི་ནུས་ན་ཁ་བརྡ་ཤེས་འདུག་ད་ཨ། ང་ཚང་མ་དེ་ནས་བཟོ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། དེ་ཚང་མ་དོ་ཁུར་བྱེད་མིན་གི་ཚང་མ་གི་དོ་ཁུར་རེ་བྱེད། ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ་ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནས་འདི་ལྟར་བྱེད་ཨ། སྐར་མ་5་ད་ཙེ་ཡོད་ན་ཅི་ཤེས། ངས་ཟེར་ན་ཁོ་ཚོ་སྐར་མ་ཟེར་ལ། ད་ཁྲིད་ཤོག་ཨ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། 30岁可以吗？马上啊，马上啊。འདི་གི་ནང་འདི་ན་ལ་སྤྲིན་ནང་ལ་རྒྱུ་སྙིང་མ་རེ་གནས་གི་ད་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ་དེ་མ་བཟོ་ན་ཡང་དུ། དེ་འདྲ་བྱས་ན་ཉན་ད་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ་ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་སྙིང་མ་ཅིག་ནས་ཡང་། རྒྱ་སྐད་རེ་བརྗེ། ཚང་མ་གི་སྙིང་མ་རེ་ནས་དེ་འདྲ་བྱས་ན་དེ་བདེ་ཆེ་ད་མ་གཏོགས་ཡང་འདི་ནང་ནས་ཡང་བོད་སྐད་ཤེས་ལན་མེད་རྒྱུ་ཆེ་སོང་ནི་ལམ་སེང་གི་ཐང་སྐད་མེད་ནས་ཤེས་ག་དེ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ་ཅུང་ཙམ་གི་འདི། ཤན་ལུ་ལོ་ཨ། ཤན་ཟ་ཤན་ལུ་ཨ། ཤན་ལུ་ལོ། ཤན་ལུ་རེ་འགྲོ་སྲིད་ག་ཨ། དེ་ནས་འདི་ན་ལ་རྒྱ་སྐད་རྩིས་ཟེར་གྱི་རྗེས་དེ་ནས་ཚང་མ་གི་སྙིང་མ་རེ་ནས། ཚོང་གི་ཐོག་ནས་སྐད་ཆ་ཟིག་བཤད་ན་དེ་ནས་ཡང་ཟིག་ས་བདེ་ཆེ་ལ་ར་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། དེ་ནས་ངས་དེ་རིང་དེ་ནས། ཚོང་བཤད་ཉུང་ཉུང་ཟིག་བཟོ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། ཚོང་བཤད་ཉུང་ཉུང་ཟིག་བཟོ་ཨ། དེའི་འཕྲོ་ནས་རང་གི་ཁྱིམ་ཚང་གི་མི་ཚང་མ་འདི་ན་ཡོད་ཨ། འདི་ན་ངའི་ཨ་ཞང་རེད་ན་དངོས་གནས་བཤད་ནས་ཡ་ང་གི་ཨ་ཞང་རེད། དེ་ཁེར་རྐྱང་རེད། དེ་ནས་ཁ་མཚར་རྩེད་མོ་རྩེ་རྒྱུ་ལ་སྤྱིར་བཏང་དགའ་པོ་ཡོད་མ་ཟད་ལས་ཀྱི། དེ་ནས་ཐད་གཏོང་དུ་འགྲོ་ཞིང་གོ་རང་གི་ཁྲོད་དུ། ཅི་ཟེར་གི་རེད། མི་ཚང་མ་ལ་དགའ་བ་སྤྲོ་བ་དེ་ཐ་ན་གྲངས་མི་ཡག་ད། དེ་ནས་དེ་འདྲ་འདྲ་ཟིན་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། དེའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས་ད་ལམ་སེང་གི་འདི་བཟོ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། ང་ཚང་མ་གི་སྤྲིན་ནང་ལ་རྒྱ་ཨ། དེ་མ་བྱས་ན་ཡང་ཐད་གཏོང་ནང་ནས་གནས་སྐབས་དུ་འདི་རེད་འགྲོ་ད་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། དྲ་འགག་ཅི་འདྲ་དེ་ནས་སྐད་མེད་ཅི་འདྲ་དེ་འདྲ་འདྲ་རེད་འགྲོ་ད། 感谢大家，感谢抖音平台，感谢 抖音官方。བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་གྲོགས་རྣམ་པ། ཚང་མ་གི་སྤྲིན་ནང་ལ་རྒྱ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། 感谢大家。བཀའ་དྲིན་ཆེ་གྲོགས་རྣམ་པ། དེ་ནས་འདི་ན་འདྲ་ཟིན་ན། ཕྲེང་བ་བཟོས་ཏེ་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། ཕྲེང་བ་བཟོས་ཏེ་ཨ། ཕྲེང་བ་འདི་འདྲ་ཟིན་ན་གྲོགས་རྣམ་པ། ཕྲེང་བ་འདི་འདྲ་ཟིན་ན། བལ་ཡུལ་གི་ཙན་དན་རྣམས་ཀྱི་ནང་ནས་ཙན་དན་ཆེས་ཡག་པ་ཆེན་པོ་དེ་ན་ཡིན་ཨ། དྲི་མ་འདྲ་ཡིན་ན་དཔེ་མི་སྲིད་པ་ཞིམ་པོ་བྲོ་རྒྱུ། དེ་ནས་མདོག་འདྲ་ཡིན་ན་དཔེ་མི་སྲིད་པ་ཡག་པོ་ཡོད། སྐར་མ་འདྲ་ཡིན་ན་སྐར་མ་དགུ་ཡིན་ཨ། འདི་ན་གཅིག་གི་དོན་དུ་ཡིག་རྒྱུ་འདི་ནང་དོན་ནི་འཇོག་ཁ། སྐར་མ་འདྲ་ཟིན་ན་སྐར་མ་དགུ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཨ་གྲོགས་རྣམ་པ། མདོག་འདྲ་ཟིན་ན་འདི་ཆེན་པོ་དེ་ཨ། ད་ཚང་འདི་འདྲ་བོ། ཇོ་རིན་པོ་འདོགས་རྒྱུ་མེད་ད་དོ་ཀུན་ཚེ་ངོ་ཁོ་པ་རྒྱ། ད་རྒྱ་གི། ད་རྒྱ་གི་རིག་གོ། ང་ཧྲིལ་བུ་བྱེད་ཐེངས་ང་།